Hello, wake wata? Nesa. Kwatwongela wasya vanini, nĩ kana tũkwĩw'e nesa. Ĩĩ nĩ mĩtambo ya Mbaitũ, nĩ ta Wasemi wa Mũlinge, nĩ na McDonald wa Mathiũ, nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ, twĩneena naũ? Wĩneena na Masi kuma Mwingĩ. Yes, Masi kuma Mwingĩ. Thĩna nĩ mwaũ mwĩtw'e iamwa? Ya? Thĩna nĩ mwaũ? Thĩna wakwa ĩ. Nĩnookie twĩ 2017 na nakoma na mũndũ. Ĩĩ. Alafu nathũkũmaa matu. Wathũkũmaa matu, matu ma yata? Ĩĩ. Nĩtookie twakoma na mũndũũme. Na twambĩĩa kũdate. Yeah. Twĩ 2018. Nĩtookie twathi mwaka na mwaka vĩngĩ. Ĩĩ. Twaendeea na kwĩkala o nake o nesa. Yu saizi mũtwaanĩte kana mũtatwaanĩte? Nĩtwatwaana yu. Nĩmwatwaana yu 2018. Ĩĩ. Yu nĩnookie, eka kwĩthĩwa ete mathĩna 2018 ũthela. Kwĩtha ndakwĩnũka mũsyĩ. Ekomonza, rĩngĩ akũka saa 10. Na wamũkũlya ikwĩa no moaũmene angĩ. Ĩĩ. Nĩnookie nyie kĩndũ yu kyaemana na athei make. Athei make nĩmambĩie nĩyĩũmĩtye. Inyake atinda ombĩa we athĩnisye mũno akesa kwĩkala ku. Ĩĩ. Vau nĩyĩũmĩtye. Nĩnookie kĩndũ kĩu ata kwĩthĩwa itekala mũno, ata kwĩthĩwa itwate na atavya tata wake. Ambĩa asu amwe nũkwĩsa ũmũkungĩa vu matu ona endaa kwĩkatha. Ĩĩ. Tata wake nĩwaendie amwatĩĩa matu atesĩ. Na amwatĩĩa vau saa 2 sya wĩoo. Nĩwoonie aumaala na kelĩ kumaala vaya nini ĩtawa Maisha. Maisha. Ĩĩ, vau kĩlasi kĩu. Ĩĩ, na akaelĩ. Na akaelĩ. Nĩwaendie alika mo nini lodge nĩ ĩtawa Likoni. Likoni. Ĩĩ, Likoni. E o namo. Ĩĩ, o namo. Elĩ. Ĩĩ. Okay. Tata wake nĩwaendie amatĩĩa alika, athi akũlya kĩateka wa nyũmba ĩsu nũũ. Nĩwoonitw'e we maneena. Amũkũlya ala makomboa nyũmba vaa malika va. Ewa mana room number 2. Nĩwaendie amakũnangĩa. Ĩĩ. Ũ mwanake nĩwe waumalĩte. Amũkũlya mũsyĩ ũtiĩte na ũkũka ũkomboa nyũmba kũũ. Nĩwamwĩie tata, "Thi wĩnũke itũkũkonena." Ĩĩ. Tata wake nĩwamwĩie, "Ndikũtia, lasima ngwokee serikali nũndũ ĩtavya nthũku, wĩananga mũsyĩ wĩ mũnini." Ĩĩ. Tata nĩwatũkũnĩie simũ atũelesya atĩĩi mathi mbee. Nĩtwetiwe ku mbee ũtukũ o ũsu. Twathi twaneenanie na meaenũkaa kũikya. Ĩĩ. Na nũndũ inyake e vata nake mũno, amũtetea. Asya, "Mwana ende ũndũ ũnĩ, emwony'e matharaũ." Ĩĩ. Ithyĩ nĩtwosie tenũka twoka twakoma, twamũtia ku avingĩwa. Ĩĩ. Tyo, ma sisters make nĩtwaendie amo. Ũkũnie simũ na twaitwa vu vakuvĩ. Ĩĩ. Twathi amo, amena, akenda kasyokea. Nĩetwenũka nĩwookie ambĩa nũndũ nĩendete itata mũno. Ĩĩ. Nĩngatw'ĩke mũka. Wa tata wake. Ĩĩ, nũndũ iwe ũkũmũsinda. Ĩĩ. Yeah, nĩnoonie kĩndũ kĩu kĩtathi na nyie nathi kwitũ. Nathi kwitũ nĩwookie andĩkĩa nathi ona kana. Andĩkĩa ambĩa maũndũ asu twekanĩa mo. Ĩĩ. Masilie na sũsũ wa nyina ũmau. Masile kwani yaema. Na enũka. Ĩĩ. Na enũka endie kũmanya ake mothe. Ĩĩ. Moka. Na akĩimanya malea make mwanake atevo mesila mũndũ akĩtina mũndũ ake. Ĩĩ. Yu nĩmenũkie mathi mekala. Twĩ 2020. Ĩĩ, ĩvinda ya corona. Ĩĩ. Nĩmatũmanie make nĩmakwenda mwana. Namũkũlya, "Nĩ kyaũ kyenyu mwaetie kwitũ twaya?" Asyoneka wĩ kĩndũ nthakame yo ndĩendaa. Twekalany'e na ingino isu. Ĩĩ. Twatini, twekala 2021 nĩyo kwitũ. 2022 last year yu. Nĩw'o nakũnie simu asya kana kake nĩkũkenda na alea kũkatwaĩwa nĩ mũkũũ wa mũndũ nĩvokya mũndũ. No nyie nĩkalaa na sũsũ wa nyina imakũũ mene na ũwezo mosomethya kana. Ĩĩ. Nyie nĩnosie namwĩa, etha no kana, avange kavalĩ ũkĩle kana kake. Nĩwambĩie ndakwĩsĩa nĩkwatethya nĩmũtwaĩe. Nĩwambĩie we ndena tigiti. Na ninyie nakuie kana nĩtwae. Nĩnokie natwaa kana twĩ 2022. Namũkũnĩa simũ mũthenya wa kyumwa namwĩa kana kaku kau naetete kĩoko. Ĩĩ. Naendie eka kwĩtha mo asyai manenge mwanya wa nĩtwae nũndũ mena mwanya wa, mena mbesa sya ũkasomethya. Nambĩa yu twaa kana syana kakoka. Nĩnamũtwaie kana. Nĩnamũtwaie kana. Last week. Last week yu? Last week. Anangũnĩie simũ ambĩa, "We nũnatwanie. Na kana kakwa nĩlatile. Nũkũtia atũngi akaume na mũkosi ũnatwaie." Ĩĩ. Ala leo kalati nĩkũkoa. Yu nĩseng'a ĩnĩkata. Nĩngũvakĩa. Nũndũ wetwĩka ve na mũndũ mũka ũngĩ, ona mũndũ mũka twanenie nake. Nĩmwanenie no mũndũ mũka. Ĩĩ, twaneena no mũndũ mũka. Na ambĩa, "Vaa ve kana kaku nesya, wale akũkesya kĩla ũkwona ikyo kyaku." Ĩĩ. Na yu nyie nĩseng'a ĩ. Na kũninyake simũ ndimũlekya vola atĩ kana. Nyatembea nekanĩa kĩvikivi no kwakwa. Na neke ũtinda ngũsĩsya na andũ matetũ ndĩmaendesye. Na nekanĩa mwana ĩkũvĩo mũvea ũndũ wĩkwaa. Kwĩna mo mengũnĩa simũ maimbĩa nĩkalaa latye kana mekoa. Ĩĩ. Yu nĩseng'a nĩkata. Na simũ ila malangũnĩa atei Nĩmavingie. Ĩĩ. Nĩwakwatĩkana nũndũ nĩnaeleisye atĩ imanye story ĩsu. Na mambĩa twaleo makũnĩte wiki ũũ w'onthe mekwosa. Mũsee ũsu waku yu na mũka ũsu ũtwaie? Ĩĩ, mekwosa, simu matwĩkie mteja. Ĩĩ. Okay, na tyo tũneene na mam? Ingĩ ĩkĩtai mũmũkwatya. Ndũhekeo tũtate. Ĩĩ. Wĩna myaka yana? Ĩĩ, nĩna myaka 23 yayu. 23. Na ndiũkũkũlya, nĩwatwaiwe ĩngĩ we? Ĩĩ, nĩnosie natwawa ĩngĩ. Anathimwa kana ka kelĩtu. Yu wĩ mũtwae yu tũnena? Yu, nyie oyu nĩ kwakwa. Kwaku? Ĩĩ. Kwa mũsee ũsu nakũtwaie? Ĩĩ. Oo, okay. Yu kwoou wĩ mũtwae yu o naku? Ĩĩ. Ndwona ũsyoka kũya? Eka. Ĩĩ, nĩmavotie. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu thĩna waku mũnene nĩ kũve, kana sie kũve no mwana. Wenda ũmanya mwana pekwata. Ĩĩ. Mwana ũsu ena myaka yĩana? Oyu twatie meta. 5. Nũndũ ya 2018. Kuma 2018. Ĩĩ. Sawa, eka tũũtethye. Ĩĩ. Aya.